Ngàí rá nvm vsvng v̄l lvnø ni, vsvng mv́rdv̀m ø ngà svng nàchv̄ng we gǿ vrv̀m svng nø, Gvray Gvsvng muqlàng dvzá rì mv́rdv̀m gø ngà vsvng angcè pè ngàí gø wegǿ svng vchv̄nglv́m íe. Iwe vsvng mv́rdv̀m ø ngà svng mè nàchv̄ng we gǿ vrv̀m svng lè nø, Gvray Gvsvng muqlàng dvzá rì mv́rdv̀m gø ngàí gø wegǿ svng màchv̄nglv́m íe. Vsvng angcè pè ngà kaq kà shǿn vlé we gǿ vrv̀m svng chutnalv́m íe. Inìgø cv̄nshé pvlàcè kaq shvyǿ mvtánò we wegǿ svng mv̀ng nø chutnalv́m màvl wa nø Yesuí shø̀nò dvbù mòngkà Luka lèkà 12 tut vshvtcì kèní 12 cì kaq dèní dvdvm vdu we tvrà íe. Yamukà kaq nøngmaq dvdvm we rvtø̀ taq Yesu kaq vkangpè kaq yarvgaq yv́ng vsvng mv́rdv̀m yv́ng kadvgvp ínìgø vdèó nøt nvrø̀m taqkèní gø nønggøp kùngà taqkèní gø chúnshì we tvrà taqkèní gø nàchv̄ngò wa ínìnø Yesuí lv́ngdø̀m rvtø̀ yv́ng Gvray muqlàng móngdàn yv́ng muqlàng dvzá rì mv́rdv̀m ø Yesuí vkangpè nøngmaq kaq gø vchv̄nglv́m íe. Wamekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Inìnø Gvray kaq Yesu kaq vchv̄ngò wa we tvrà kaq dvdvm we rvtø̀ taq nøngmaq kà shøn we rvtø̀, nøngmaq bvnlì wa we tvrà, nøngmaq dvdvm we tvrà shvngbe yv́ng nø Gvrayí shóngnøt taqkèní shóngshì we tvrà taqkèní chúnshì we shøn we dvm we wa we tvrà kaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vsvng nø mvgvm gø gvm we gø angpv̀npv̀n yarvgaq yv́ng vl we íe. Wervtnø nøngmaq chúnshì we rvtø̀ kaq rvtø̀ yv́ng høq ní gø kadø í we tvrà yv́ng høq we nø gø kadø í we vsvng rì nvng kv́mshì rì mvkv́mshì rì nvng nøngmaq vhǿm we rvtø̀ taq èní gø Gvrayó tvrà kaq dvdvm nø shvlá dø nøngmaq chúnshìe. Gvrayó døngman we tvrà kaq nøngmaq shø̀ne dvdvme. Gvrayó mvré cà nø shóngnøt kaq angmaq kaq dvtanne. Nøngmaq kaq nøngmaqó kv́mnøt kaq shvlá we taqkèní dvgá rì svng dvtan lúne wa we tvrà shvngbe nø Yesu kaq vsvng mv́rdv̀m yv́ng vchv̄ngò vtō wūn kanò tvrà mv̀ng íe. Wedø í we vsvng rì shvngbe kaq lv́ngdø̀m muqlàng dvzá rì mv́rdv̀m yv́ng muqlàng móngdàn yv́ng Gvray angcè pè Yesu vkangpè nøngmaq kaq gø vtōlv́m nàchv̄nglv́m vchv̄nglv́m íe. Wamekaq nøngmaq dvdvm lúnshì vní cì yv́ng nø angcè pè Gvray angcè pè kaq vlēò vsvng kaq nø mvrà chutnalv́m íe. Wa inìgø cv̄nshé pvlàcè kaq shvyǿm mvtánò vsvng kaq nø mvrà chutnalv́m tvrà màvl wa nø Yesuí shø̀n nø mòngkà kaq dvdvmlv́m waí cv̄nshé pvlàcè kaq shvyǿmò vlēò rì nø kadø í we tvrà rì ma wa we rvtø̀ døngman we tvrà kaq sháò ínìgø jøngjǿng nøt nvrø̀m zaq nø màtō tvrà gø cv̄nshé pvlàcè kaq vlēò shvyǿmò tvrà íe. Pawalv́m wa nìnø cv̄nshé pvlàcè nø nøngmaq kaq døngman we tvrà kaq shá dvzáò nønggøn céngnøt rv́lnøt rì èzíshà we nønggøn kùngà rì èzíshà we íe. Mvrà yv́ng vløpshì nø nøt língshì we tvrà jøngjǿng màvl we tvrà kaq gø cv̄nshé pvlàcè kaq vlēò tvrà íe. Pawalv́m wa nìnø cv̄nshé pvlàcèí nø shvla we màshvla we nvng mvrà nvng jejú kaq shálv́m dvpv̀n nønggøn kùngà céngnøt rv́lnøt nøngmaq kaq èzíshà we íe. Yesu kaq ya vkangpè nø jøngjǿng vkangpè chutchv́ngpè Kristu íe. Wamekaq nøt nvrø̀m taqkèní sháò táò ínìgø nøt zaq nø jøngjǿng vkangpè Yesu kaq vgámò màtō tvrà í nìnø cv̄nshé pvlàcè kaq shvyǿm mvtánò tvrà íe. Wakàí pawalv́m wa nìnø cv̄nshé pvlàcèí nø nøngmaq vkangpè kaq vpèá walv́m nønggøn kùngà Yesu kaq Kristu kaq chutchv́ngpè íe. Wa nø vtō lúnlv́m céngnøt rv́lnøt nønggøn kùngà jejú rì cv̄nshé pvlàcè taqkèní lúnò we rvt gø íe. Wamekaq yamukà taqkèní dvdvm lúnshà íe shvngbe kàòá.